Nyob zoo na, ntawm no kuv yog xib fwb Nkauj Hli yom. Kuv zoo siab thiab kuj muaj coob leej coob tug nej sawv daws na yom. Hnub no kuv kuj xav tias kuv yuav tsis tawm los hais nej na, tab sis kuv pom nej sawv daws coob leej coob tug, tus nej ua li cas los kuj muaj yom. Tab sis kuv tsis nyiam los nrog nej ua rog quas dev nyob rau hauv YouTube los Facebook, tab sis hnub no kuv kuj zoo siab thiab kuv yuav muaj ib lo lus coj los fi tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws cov uas nyiam nyiam mus muab luag tej coj los ua xov xwm thiab nkaus yus pheej nyob tsis taus li na yom. Muaj ib txhia uas nej nyiam nyiam rub kuv cov live uas coj los tso rau hauv Facebook na yom, kuv cov live saib koob hmoov na. Nej nyiam nyiam muab rub coj los tso rau hauv Facebook, tus sau ntawv zoo ntawv phem li cas los kuj muaj. Kuv kuj ua tsaug rau cov tswv YouTube uas nej pheej rub kuv cov niag live coj los tso rau nej tej YouTube thiab yom, tab sis kuv xav lawm tias tsim nyog peb Hmoob, peb yuav tau mus ua tej yam zoo zoo coj los pab rau kom peb haiv Hmoob zoo na yom. Tab sis kuv tsis nkag siab tias yog vim li cas qhov twg phem mas sawv daws pheej nkag mus ntsauv saib qhov ntawd xwb. Qhov twg yog cem neeg thiab thuam neeg no mas sawv daws pheej mus mloog qhov ntawd xwb. Qhov twg yog xov xwm tshiab tas li mas mloog no na yom. Tab sis hnub no kuv kuj yuav los hais ib qho lus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas nej nyiam rub kuv cov video coj mus hais li ub li no. Tab sis kuv xav tias peb Hmoob na yom, tsim nyog luag tej teb chaws na, nej puas tau pom luag lwm lwm lub teb chaws luag yuav ua xov xwm sib ceg npoj ntws tso rau hauv no na yom. Peb Hmoob es luag kuj tsis paub peb cov lus thiab, xyov peb los peb sib ceg dab tsi rau hauv no, tab sis kuv yeej tsis nkag siab tias pom tsis tau ib qho dab tsi li na yom. Yog li ntawd, tsis ua li cas, kuv kuj tawm los ua tsaug thiab nej sawv daws tus ua li cas los kuj muaj na yom. Nyob rau lub xuaj tag los no nej sawv daws kuj, kuv kuj tau hu ib txoj nkauj qhuas tus niam laus Malis Kwm thiab qhuas nws cov khoom thiab, yav tag los los kuv kuj yeej muag nws cov khoom thiab yom. Sawv daws tus hais li cas los kuj muaj los kuv yeej ua tsaug rau nej thiab na, ua tsaug. Txawm nej ho nyiam thiab tsis nyiam los kuv yeej ua tsaug rau sawv daws uas nej kuj pab mus mloog mloog tiv tas rau kuv thiab. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog es kuv, nej cov uas nej pheej nyiam nyiam muab kuv cov duab khi nab co coj mus sau ntawv hais li ub li no yom, cov poj niam tshaj lais yog kuv pom yog cov ntxhais Hmoob na. Cov ntxhais Hmoob uas no nej pheej nyiam nyiam rub kuv cov duab coj mus tso li ub li no, coj mus piv rau tus pog das las, tus pog pem pog tod, coj mus sau tej tsab ntawv li cas los kuj muaj, tab sis kuv ua tsaug na yom. Kuv ua tsaug rau nej, qhov uas nej kam nqis saum nej lub rooj tiag tiag mas nej yog neeg nom neeg tswv, nej zaum saum nej lub rooj ua hauj lwm no nyob saum company xwb. Tab sis mas kuj ua tsaug qhov nej tseem xaiv nej ib lub vis las nqis saum nej lub rooj coj los no muab kuv cov duab coj mus tso, dab tsi ua li los hais, coj mus tso, hais lus zoo zoo thiab. Tej zaum kuv, tab sis kuv xav hais ib lo tias cov tib neeg uas nyiam nyiam muab luag tej ua xov xwm na yom, yog koj yog ib tug neeg koj ntse txog qhab ntawd koj yuav muab luag tej ub tej no, luag li duab luag li ub li no coj mus ua xov xwm rau koj tej Facebook los yog tej YouTube los xij, kom koj nco qab ntsoov hais tias yog koj ntse thiab koj keej koj zoo npaum li ntawd es koj pov xeeb pom luag ua tau qhov tsis zoo koj tsis nyiam, koj pov xeeb coj mus ntuas, coj mus ntuas luag tus kheej, muab luag tus kheej ntawd coj los qhuab ntuas npaum ntawd rau koj, rau ntawm koj na. Es yog li ntawd koj muab koj piv hais tias koj ho puas tau zoo txaus no na yom, koj puas tau zoo txaus thiab koj muaj nyiaj tshaj lawv los los yog koj yog huab tais los yog koj yog nom yog tswv, es cas koj pheej yuav nyiam mus muab luag tej li duab luag tej li ub li no luag li teeb meem coj mus tso rau ub rau no na yom. Yog li ntawd tsis ua li cas na, cov uas nej ho tau ua li cas tus ua zoo ua phem los kuv yeej tsis ua li cas li, kuv thov ua tsaug rau tag nrho rau nej sawv daws. Tab sis kuv fij lo lus tias cov neeg uas nyiam nyiam muab luag tej li teeb meem coj los ua yus li, yus nyiam muab luag tej li teeb meem coj los hais ua yus qhov tso rau yus tshooj, ces qhov no kom nej khuam xav thiab yom, kom nej khuam xav hais tias yus ua li ntawd ne, yog li ntawd yus xav tias yus ntse thiab yus keej heev thiab yus yog neeg zoo heev, yus thiaj li ua li ntawd no los kuj nyob ntawm sawv daws lub siab nyiam thiab. Tab sis nyob rau kuv tshooj no yog leej twg yuav nyiam sib ceg sib cav no ces thov txim ntau ntau no, rau qhov tias kuv tsis tshua muaj sij hawm los nrog nej ua xov xwm sib ceg nyob rau saum huab saum cua thiab. Mas kuv yog ib tug neeg kuv nyiam ua tej yam zoo los yog tias kuv nyiam hais tej yam zoo xwb no yom. Tab sis kuj muaj coob leej coob tug cov ua li cas los kuj muaj thiab, los kuv kuj ua tsaug rau nej sawv daws thiab na. Kuj ua tsaug rau nej sawv daws, rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws tag nrho hnub hmov tshua hauv ntiaj teb no. Tab sis kom koj nco qab ntsoov hais tias yog koj yog ib tug neeg uas koj nyiam nyiam ua xov xwm, nyiam nyiam muab luag tug los ua koj tug, nyiam nyiam muab luag li los ua koj li xwb, txawm koj yuav tau nyiaj tau txiaj los nws yeej tsis npaum li cas rau koj na. Koj yuav tau nyiaj tau txiaj rau luag qhov teeb meem es koj coj los ua li ntawd es koj thiaj tau nyiaj tau txiaj, koj nyiaj hli thiaj siab, txog hli koj thiaj tau mus lav nyiaj siab los nws yeej tsis zoo npaum cas rau koj, vim qhov ntawd nws yog cov nyiaj los ntawm txoj kev phem, cov nyiaj los ntawm cov lus phem uas koj muab luag li teeb meem los ua koj li kom neeg saib coob xwb na yom. Ces txawm hais tias koj qhuas hais tias koj tus kheej muaj peev xwm heev los koj yeej paub tias koj noj dab tsi xwb no na yom. Koj tab tom noj luag tej kev iab kev yws kev khaum kev npam tej lus, koj mus cem luag, koj saib tsis taus luag na yom. Ces kuv tsis tuav nej npe na, kuv paub nej npe tag nrho, kuv paub cov nej, kuv paub tau tag no li, kuv khij tau nej cov nab co tag nrho uas nej sau ntaub sau ntawv, kuv muaj nej kuj muab kuv cov duab es kuv saib hmoov ntawd coj mus txiav, thiab nej kuj ho muab kuv cov duab es kuv muag es thaum ntawd kuv muag niam laus Malis Kwm cov khoom, nej kuj muab kuv coj mus txiav ntau ua li ub li no, tab sis kuv kuj ua tsaug ntau ntau na. Kuv yeej tsis chim li yom, hnub no kuv kuj tawm los ua tsaug rau sawv daws thiab. Kuv kuj xav tias kuv yuav ua li cas thiab es tib neeg thiaj paub kuv coob li yom, tab sis nej kuj tseem ua pab txhawb nqa tas zog li thiab, ua tsaug ntau na, ua tsaug. Tab sis kom nco ntsoov hais tias cov tib neeg nyiam muab luag li teeb meem los ua yus li, nyiam muab luag tug los ua yus tug, nws tsis tshuam kav ntev na mog. Es thov kom peb tsoom Hmoob peb sib hlub thiab xav kom muaj khuam xav thiab peb mus ua tej yam kom zoo me ntsis thiab na yom, ok. Koj lub tswv yim khwv nyiaj tag lawm los cas, los yog tias yeej tshuav qhov ntawd lawm xwb, tej zaum tshuav qhov ntawd xwb kuv xav yom. Ces yog li ntawd, peb